Sahabat YKB, sanang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Amanat Rasuli, berdasarkan Matius pasal 28 ayat 1 sampai ayat 10. Ayat renungan ada di ayat 10. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Bapa di dalam surga, dengan kepala tertunduk, kotong datang memohon pada Tuhan, biarlah Tuhan sendiri yang mau berfirman untuk kotong semua. Amin. Matius pasal 28 ayat 10. Jang taku e, pi dan kas tau beta pung ana bua dong, ko dong pi tunggu sang beta di Galilea. Dan di sana dong akan lia sang beta. Sodara-sodara, Tuhan Yesus, Dia tu mati dan bangkit di Yerusalem. Dia ju kas tunju Dia pung diri di murid-murid dong di Yerusalem. Tapi heran, Dia suru deng Dia pung murid-murid dong ko pi tunggu sang Dia di Galilea. Di Yerusalem, Yesus su kas tunju Dia pung diri, tapi Dia suru Dia pung murid-murid dong ko tunggu sang Dia di Galilea yang jaraknya 126 kilometer. Kenapa? Nah, sodara-sodara, Galilea tu kalo kotong baca dari pasal 4 ayat 15 Injil Matius, di situ dibilang tempat tinggal bangsa-bangsa laen ju. Dan sebenarnya wilayah Galilea tu adalah simbol atau gambaran orang-orang yang hidupnya susah, raroso, menderita dalam ketidakadilan. Dong tu menderita sekali. Jadi Tuhan Yesus utus Dia pung murid-murid dong ko pi di sana, beritakan Injil, dan sampaikan tentang kabar baik bagi mereka yang menderita. Nah, sodara-sodara, ini penting karna Tuhan Yesus ju ada utus sang kotong samua. Utus untuk kotong berikan kabar baik, pergi menolong orang-orang yang menderita. Orang-orang di pinggir jalan dong, yang kotong anggap son laku-laku, orang-orang yang stres, yang sakit, yang di penjara, yang hidupnya raroso. Kotong dipanggil untuk tolong sang dong. Beritakan kabar sukacita untuk dong semua. Karna menurut firman Tuhan, apa yang kotong buat untuk dong, sebenarnya itu ju yang kotong buat untuk Tuhan. Jadi kotong bersyukur firman Tuhan hari ini kas inga sang kotong tentang kotong pung panggilan, sampaikan kabar baik atau Injil dari Tuhan Yesus untuk dong yang menderita. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Bapa yang ada dalam surga. Saat ini Tuhan kas inga sang kotong untuk bisa sampaikan kabar baik dan menolong orang-orang yang menderita. Berkati kotong dan mampukan kotong semua. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.